Jano ureng de gak nu ne, ha? Ko ba coa tau ureng idup nu madeak uku gilo, memang uku gilo. Uku coa ko awei nu ne, awei tun kabiak waras ne. Buk ngat ge alih coa ge alam ilok mdek ne waras ko petongan ne, o. Ade kenoi uku yo gilo, oi, madeak uku kidek, memang uku kidek, uku coa ko awei nu ne asai baes ne makei bedok mo belah ribau, o. Apu tiak nak nyobai awei topeng ne, o, be milok mdek ne motor aki kacamata mlugo da asai baes ne ko da. Oi, memang uku kidek, awei nu ne, o, asai baes ne, o, madeak uku kisiet. Memang uku kisiet, uku sasi sesok ade, uku coa kulo menoa. Ha, asai tun kabiak royal ne, be ko coa tetegian ne, be da coa tebayar, lok de om letun arah muk misok, be ko coa tebayar. Ui, asai kabiak dau caci ne ko da. Madeak uku yo kabiak bodong ne. Ko, ha? Kabiak asai pacok ne ko yo. Ade kenoi uku bodong, ha? Ko asai pacok ne dio, dio pacok dio, dio pacok dio, dio pacok dio. Ben lon tun kemerejo, ko coa ko dau kemerejo. Noal de gak nu ne de, ui, bado bogo madeak uku milok mdek ne mena doso. Ade kenoi uku mena doso kenyataan ne keten, kunei ko asai kabiak sok suci ne awei coa ne mena doso da na. Oi, tertutup munafik o ko yo. Ha, ade kenoi uku keten ku mena doso milok mdek ne. Ha, ko yo ba munafik. Ko de munafik ne sok-sok madeak si ko coa kabiak coa bedoso ne, kabiak suci ne ko, ui, indak, indak madeak uku yo arak-arak segalo hal ne. Ui, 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 madeak uku jahat, ade kenoi uku keten jahat ne, kabiak ko asai sok baik, sok baik, ade jibeak da. Ade kenoi gak tun keten, gak nu yo ba coa si keten, potongan nu, si jano ureng de gak nu yo, se, baru ko keten, jibeak ko bunyian, bak kebun ko keten, gen jiwo nu yo, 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 ha, bunyian, bebunyian, o, kan kalua ba. Ten kenyataan ne, si kenoi ureng ne ko. Mako ne ko yo ba. Ha, alau ko kunei sado yo, jibeak ko tinyok ne belek gang, o bae. Ko kalua, kalua. Ui, ui, kembiak dunia tun, bukan madeak tun. Idup nu coa tau ureng. Ha, madeak ngen ko yo ba. Amen ko lok idup nu tau ureng ne, o kalua ko kunei di, o jibeak ko madeak gak tun. Kan udah.